Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim Büük Allaylan" programamız. Büün bizdä musaafirliktä gözäl bir insan, angısını biz çoktan bekledik, olsun bizim studiyamızda, opera zanaatçısı Marina Radiş. Vakıdın birindä bir nemţä kompozitoru Richard Wagner demiş: "Opera ölä bir zanaat, angısı muzıkayı, peetçilii, teatroyu hem oyunu bir araya toplêêr." Acaba bölä mi alizindän bu opera, osa diil mi, biz büün taa detallı lafedecez bizim saygılı musaafirimizlän. Marina, hoş geldiniz bizim programamıza. Pek sevindim, ani bu oldu kolaylık da siz gelä bildiniz bizim studiyamıza. Hoş buldum. Şükür ederim, ani siz beni teklif ettiniz sizin studiyanıza. Çeketmedä söledim Richard Wagnerin bölä sözlerini. Dooru mu bu? Var nicä biz bölä söleyelim, ani opera, o toplêêr çok zanaatları bir araya. Bunu çoktan bilerlär bizim insannar, angısı zanaatlanêrlar, da. Bu erdä, ani opera halis ölä dä var, o toplêêr hepsini: resim, ses, oynêêrsın mı, osa sän söleersin drama, deyecez. Onnar hepsi bir, da, teatr, onnar hepsi toplu bir erdä. Bu iş için o sayılêr, ani en, en zengin bir zanaat olêr. Alizindän gagauzlar biraz uzak operadan, çünkü operamız da yok burada, biz alışık da diiliz bu zanaada. Çünkü o bizä geler sanki, bilersiniz, te var şindi pek modern bölä sölemää, vibraţiya. Türlü-türlü sıra, türlü-türlü dalgalar, üüsek-üüsek dalgalar. Bu kär opera bizä geler sanki en üüsek dalgalardan birisi. Çünkü bizä o kadar uzak geler, uzak hem dä sansı etişämeyecez o zanaata bir zanaat. Ani biz sansı yaraşmêêrız bu zanaata, deyelim. Bän nasıl, bän annamêêrım, annamam yok. Sizdä vardı mı bölä duygu, taa ileri karşı geldiniz mi bölä duygularlan? Her kerä ölä dä var, nicä siz sölediniz şindi. Neçin dä, dooru da söledän, bän dä geldim oraya, Allah sade beni götürdü oraya, bu yolu, neçin dä bän geldiydim çalmaa estrada türküsünä. Ama ölä oldu, ani er olmadı da bana dedilär, te var akadem vokal. İsteerseniz, burada var er, isteerseniz, islää gidelim. Sora bän geçecäm. Ama açan bän bişey bu iş için bilmäzdim. Sade bilärdim, ani var Mariya Bieşu, Mihay Muntean, sade bu kadar. Ama nicä siz sölediniz, biz onu seslämärdik. Ne evdä, ne bir erdä biz dä gideriz, ev kulturasında biz dä orada da bölä işi, klasika muzıkasını, deyecez, ne anda sesleyelim, ölä bişey. Var nicä sade söleyim, ani okulda biz geçärdik, deyecez, Şubert, Gendel, Bah, ama ölä teoriya olarak. Biz sade, sade naşsa işidersin ölä. Ama annayalım, ne andan çıkmış, naşey olmuş da ne o söleer, bölä işi, elbetki, biz bilmäzdik, bän dä bilmäzdim. Bu çıktı, sade Allah te aldı beni ölä elcezimdän dä te getirdi. Te sän lääzım olasın te burada. Hiç bän bilmäzdim, nereyä bän giderim. Ama bu sevgi muzıkaya küçüklüktän mi vardı? Osaydı nasıl siz bu yolu seçtiniz? Küçüklüktän, da. Bu var bir annatma da, benim mamam vardır bana annattı, ani bän küçükkän, gidärkän sadik, uşak başçasına. Uşak başçasına gidärkän, orada bana verärmişlär bir konfetacık, bir bombolacık, bana da därmişlär, ya çal bu türkücüü şindi. Ve bän çalarmışım. Bu hem dä bilerim, ani İvan Konstantinoviç, danıcı, o bizdä rahmetli. Biz ondan genä orada buluştuk uşak başçasında. Da o uşaklar, nicä o çalêrlar uşaklar. Da o sölämiş anama, babama, ani, bilersiniz, ölä bir islää bir uşak, ölä gözäl çalêr, ama açan brakêrım onu yalnışça çalsın, deer, er, deer, üüredin onu, ani sade tutsun, utanmasın sade. Kendisini da, sonuna kadar. Bu vardı, ama utanmaklık bana geler, ani bu bizdä gagauzların bir tarafı. Bizi ölä üürederlär, biz taa çok kızlara da, baktaanan kızçaazlara da, bizi taa ölä üürederlär, ani biz lääzım utanalım, kızçaazlar, bilelim bunu yapmaa, onu. Te, var nicä deyim, ani bu küçüktän çeketti, belli oldu. Siz kendiniz angı küüdän? Kazayaktan. Kazayaktan. Bu sevgi taa küüdän, Kazayak küüdän, uşak başçasından peydalandı. Sora okula başladınız. Okulda da hep alardılar mı sizi ölä konţertlerdä çalmaa, osaydı biraz, Genä muzıkaylan, biz şindi herbir okulda var muzıka, bän pek beenärdim çalmaa. Vardı bizdä hor okulda, angısına bän gidärdim, ona, orada bana verärdilär solo küçürecek. Sora naşey oldu, 9 yaşındaydım bän, bizä geldilär okula da söledilär, ani te var bir konkurs. Kimin var istemesi, var nicä geläsiniz, yazılasınız bu konkursa. Bän kaldırdım elimi, yazıldım da te o zamandan beeri bän kablettiydim ilk premiyayı, bana verdiydilär bir çaşkacık, filcancık gibi, ölä gözäl. O zaman bän kablettiydim da te o zamandan beni çekettilär çaarmaa herbir, naşey, bişey olêr bir konţert, beni herkerä çaarardılar. Te o zamandan çekettilär. Pay alardınız. Pay alardım, dooru. Sora düşündünüz, ani bu yoldan seçtiniz, bu yolu seçtiniz, 11-inci klastan sora gittiniz, nereyi başvurdunuz, nereyi, angı universitetä? Ah, bu işi dä isteerim annatmaa, bir şey taa açıklamaa. Ani bän istärdim pek canımdan gitmää muzıkaya. Ama nicä siz bilersiniz, muzıka bizdä sayılêr, ani o zanaat. İnstrument mi? İnstrumenttä mi işlemää İşlemää istediniz? Diil, diil, diil. Seslä. Çalmaa. Aha, seslä. Estrada. Ama muzıka, muzıkalan zanaatlanmaa. Da bizdä küüdä ölä geçer, ani her erdä bana gelse, kalsa, ani her erdä ölä geçer, ani muzıka o diil zanaat, angısından var nicä para kazanmaa hem ayleyi bakmaa. Dooru, dooru. O bir naşey ölä, neçin ölä bizdä hobbi, da. Bän istärdim, ama annadım, bana gelärdi, ani bana vermeyeceklär, benim anam-bobam bana vermeyeceklär, bän gideyim ayırayım bu yolu. Da bän yazdıydım kendimä bir spisok. Anda bän yazdıydım, ani ilkin, hadi, brakmayaceklar beni muzıkaya, olsun. Bän pek beenärdim mediţinayı. Tak, ilkin mediţina, mediţina, yuridiçeskiy naşey, hem üçüncü, nicä bir umut gibi. Ani beki bana brakaceklar muzıkalan zanaatlanmaa. A oldu ölä, ani mama, papa beni çaarêrlar, bän başardım taman, onnar beni çaarêrlar da oturdêrlar beni, deer, biz sennän isteeriz lafetmää islää. Te biz düşündük, mama, papa, biz seni düşündük, ani sän ölä lääk diilsin muzıkada. Sän nicä düşünersin? Biz isteeriz, ani sän muzıkaylan gidäsin. Bän bu lafları işittim. En büük arzunuz üzä çıktı. Doorusunuz. Bän hiç beklämedim, ani onnar bana vereceklär. Teklif edeceklär. Da, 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 bän hiç inanmadım, düşünmedim, ani onnar kendileri. Bän onnara bir şey sölämedim, biz onnarlan lafetmedik bu tema için. Ama onnar açan bana bölä işi söledilär, bundan sora bän ondan tutundum. O listeyi bölä çizdiniz, artık yol belli. Dooru, dooru, dooru. Bu noktada isteerim teklif etmää bizim siiredicileri bir kısacık video bakmaa, angısını siz çıkardınız, biraz kendiniz annadêrsınız. 5 yıllık elbetki video, ama hiçbir şey diişmemiş, gördüüm kadar hiç üzünüz dä diişmemiş. Onuştan teklif ederim, bakalım o videoya, sora genä dönecez bizim studiyamıza. Музыка как профессия казалась мне несбыточной мечтой. Я скорее видела себя врачом или юристом. Но неожиданно родители меня поддержали. И вот уже 15 лет, как оперная сцена стала моим рабочим местом. Опера — это абсолютно другой мир. Её либо любят, либо нет. Сказать, что это работа, не сказать ничего. Оперный певец должен уметь одновременно исполнять музыкальный материал, следить за вокальной техникой, чувствовать партнёра и видеть дирижёра. Мы поём на шести языках, и все партии нужно знать наизусть. Режиссёр нам говорила всегда: «Сердце вашего героя может разрываться от чувств, но главное, чтобы это понял зритель». Поиск подходящего грима начинается ещё на репетиции. Уже тогда я ищу суть своего персонажа. Артисту нужен грим, чтобы передать характер героя, которого он играет на сцене. В детстве мама учила меня прясть нитки из овечьей шерсти, вязать коврики, печь домашний хлеб. Один наш оперный певец женился на гагаузке. Его поразило, что женщина настолько уважительно относится к своему мужчине, хотя для нас это абсолютно естественно. Да, наша страна разная, в ней живут люди разных национальностей. И, возвращаясь с гастролей, я по-особенному чувствую, что все мы Молдова. Pek gözäl bir süjet olmuş, neredä sizi taa yakından siiredicilär var kolaylıı tanısınnar. Ama angı notada kaldık? İlerledelim bizim lafımızı. Geldiniz universitedä, akademiya sanêrım, ani. O zaman o sölänärdi konservatoriya. Oraya başvurdunuz. Düştünüz, nasıl dediiniz gibi, bir başka grupaya, angısını düşünmediniz dä seçeceniz. Hiç düşünmedim hem dä, bendä yoktu muzıkalnıy, muzıka bän geçmedim ildä. Deyni insannar geçerlär okulda muzıka, ya da geçerlär kolej, ya da liţey. Bendä ölä yoktu. Aha. Muzıka bilimneri yoktu o kadar sizdä. Bän geçmedim. Bän sade ne kadar çalardım evdä, o kadar. Любитель. Da, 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 da. Da beni o iş için almadılar birdän ilk kursa. Bana verdilär, bizä deerlär, подготовительный kurs. Orada lääzımdı bän geçeyim 2 yıl, hazırlanayım. Vereyim ekzamen da sora beni düşünecek, alaceklar, almayaceklar. Ama ölä oldu, ani beni bir yıldan sora beni aldılar, genä bir sevinmelik bizim ayleyä dä, ani. Oradan aldılar, elbetki, orada başka insannar. Bän açan ilk sıra girdim orada, geldim oraya üürenmää. Ve sän görersin birdän, ani başka, onnar başka iş için düşünerlär. Onnar başka türlü bakêrlar bu dünneyä. Lafederlär başka iş için. Taa deyni bizdä şindi lafı bän üürendim. Baka-baka sizi ilham. Da? Biz onu, bizdä gagauzlarda o, biz taa sertiz, sıkıyız. Biz o kadar kovlermeeriz, Taa konservativ bölä. Da, konservativ, hem dä biz kovlermeeriz, biz çok tutêrız kendimizi eldä. Uzak, uzak, Da, uzak, uzaa, hem dä biz kendi duygularımızı kovlermeeriz, ani onnar çıksınnar dışarı. Onnar bizdä kapalı. Duvar. Biz, duvar. Biz lääzım kendimizi, o bizdän çıkêr, o bizim gagauzluk. Biz öläyiz. Ama muzıkada sän yok nicä ölä olarsın. Sän onu geçirmärsin kendi içindän, ilkin sän onu geçirersin da sora gösterersin. Sän lääzım o kadar açılarsın, ani o muzıkayı duymaa. Sän lääzım pek açık olarsın. Bizdä, bän deyecäm, ani bütün dünnedä bu iş. Ani insan taa üürener kapalı olmaa, ne kadar açmaa duygularını. Ama biz lääzım açalım. Bu iş için bizi taa kolay, yapmaa bizä nasıl prost. Acılamaa bizi. Onuştan bizim cümnedä bölä zanaat insannarı biraz diişik bakêrlar. Neçinki zanaat insannar, onnar duygularlan yaşêêrlar. Onnar duygularını annadêrlar, bekim resimnerinä mi çevirerlär, bekim türkü çalarak. Ama bizim, dediiniz gibi, bir duvar var ya, bizä o kişilerä bir duvar arası açan bakêrsın, biraz fasıl görünüyor. Onuştan, elbetki, zanaat insannarına gagauz cümnesindä biraz zor kendini bölä üzä çıkarmaa. Onuştan onnar hep kendi kendinä işleerlär. Yok bölä ilerlemäk, ne yapalım, bölä karakterimiz, yok ne yapmaa. Ama bu arada siz sölediiniz pek uyêr bir italyan kompozitorun laflarına, Ennio Morricone'nin bir sözü varmış. Opera o bir zanaat forması, angısında sevgidän var nicä ölmää, hem muzıkanın yardımınnan da afedilmää. Ne kadar siz kayılsınız bu sözlärlän, hem nedän o ölä demiş ki, ani ölmää? Of, pek zor annatmaa duyguları, çevirmää lafa. Onu yok nicä, benim adamım bana ölä deer. Bän o kadar, te bakêrım sana, sän, o bendä zanaatları kompüterlarlan. Sän normal bir insan, deyecez. Ama bakarak bana o deer, bän sana çok görerim. Neçin dä, ani sän o kadar duyêrsın o muzıkadan, deyecez, muzıkadan biz alêrız çok energiya. Bän ondan alêrım da, sansın uçêrsın, açan sän o muzıkayı o kadar duyêrsın. Onu zor annatmaa, lafa çevirmää muzıkayı. Ama ne sän duyêrsın, duyguları, onnar kaldırêr seni yukarı. Ani sän o kadar islää duyêrsın, sän isteersin yaşamaa, sän isteersin islää bir iş yapmaa, sän isteersin bir islää gözäl laf sölemää. Bir kiminnän sän buluştuun, neçindän sayêrım, ani biz yaşamakta lafederiz, çok insannan buluşêrız. Ne olsa biz götüreriz kendimizi öbür insannan, biz ona verdik mi bir islää duygu? O gitti, öbürünä dä verdi islää duygu. O zaman bütün dünnä dä doorulêr. Ama açan biz acıdêrız birini, kötü bir laf söleeriz, ne bundan var nasıl çıksın, düşünmeerim, ani nesä islää. Şindi bilersiniz, ani bütün dünnedä türlü diişikliklär olêr. Energiya uurunda da büük diişikliklär olêr. Nicä ustalar söleerlär, ani eski sistemnär artık kalêr istoriyada. Bu dünneyä geler eni dalgalar, eni vibraţiyalar, 3D, 4D, 5D uurlar, angılar tamamen diiştirecek bütün dünnenin bakışını, insan bakışını. Hem tam da beşinci D uurları tam bu incä zanaat insannarına, angılar görerlär herzaman gözellii, herbir kötüdä dä o bir gözellii görebilir. Onuştan siz dä, sanêrım, ani bu formaya artık ilişkiniz var, 5D insanı. Onnara büünkü gündä ölä söleerlär, eni bölä formatlar, eni formatlar büünkü gündä ilerleer, hem dä eni vibraţiyalar, elbetki, insan isteerse dä bu dünnedä ilerlemää, kalmaa yaşamakta, lääzım kendisini dä diiştirsin, vibraţiyalarını da, duygularını da. Ama bu bir başka programa için temamız. Ama çok kayılım. Çok kayılım. Ama muzıka tam bu temada en önemli bir konu, neçin ki, ani muzıkayı bileriz, açan sesleriz, içimiz dalgalanêr, diken-diken tüülerimiz kalkêr, sanki karıncalar sırtımızda. Dooru, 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 dooru. Sanêrım, ani ayleniz pek şanslı, bölä bir insan evdä hep şen üzlü gezärkän, elbetki, onda da şans yok üzlü gezmää. Ah, bän deyecäm ölä, bän isteerim, ani olsun bölä. Bän annêêrım kafamdan da, ani, naşı bän sizä şindi söledim, ani ne olsa biz düşüneriz. Bizim düşünmelerimiz ona verer, ne olsa biz duyêrız kendimizi. Düşünersin prost mu, inan da sän duyarsın islää kendini. Yok. Biz o zaman, bän kär üürederim kendimi. Neçin bän dä kär ölä insan, nicä hepsi. Hepsi, elbetki. Benimnän dä olêr kötü işlär, angılarını bän dä pek istämeerim, ama bän annêêrım, ani lääzım, ya, diiştirmää kendini. Oldu bir şey kötü mü? Geler senin bir şey aklına, ani, ya bak, te ne, o şölä var nicäydi olsun. Durgun. Analiz yap. Durgun. Bu sana ne getirer? İslää mi? Duyêrsın kendini gözäl mi? Diil gözäl. Hay, gidin siz oraya, daalaa gidin siz. Geçmiş olsun. Bu düşünmelär gider daalaa. Biz getireriz başka düşünmeleri. Angısınnar beni kaldırêrlar, angısınnar bana vererlär ilham, angısınnar bana yardım ederlär yaşamaa, insannarlan götürmää islää. Hem dä üüreder. Bu pek önemli. Açan kötü işlär bizä verer bir büük bir ders, angısını biz ikinci artık geçmää istämeeriz. O yoldan, ne deerlär, süttän aşlanan yuurda da üflärmiş. Bu tam bu konuya baalı. Yok nicä sormayım bölä bir soru. Sizdä seçenek vardı yolun çeketmesindä. Büük seçenek. Meditsina mı, юридический mi, olsaydı, opera mı? Her ananız, bobanız bölä tekliflän sizä gelmäzdi. Başka yoldan eer gitseydiniz, nasıl yaşamanız geçseydi? Bölä hiç bu soruşu aklınızdan geçirdiniz mi? Çok kerä. Çok kerä, taa lafetmedän ana-bobaylan. Bän düşünerim, ani ölä insan, angısı alınêr bir şeydän, bän ona koyacam bütün benim canımı. Hem hep o kadar bän düşünecäm yaratmaa nesä islää, bulmaa bir başka nesä, deyni uçenıylar. Onnar nesä aarêêrlar başka yollar. Yollar da, yollar aarêêrlar. Bana kalsa, bän dä hep o insannardan, neçin bu benim var içimdä. Yaratmaa nesä eni, aaramaa bir eni bir taa islää. Ya doorudan, ya te bir şey olsa da te bir eni taa bir şey yapalım, tölä te taa islää. Sän çekedesin aaramaa. Bän ölä insannardan, angısı aarêêr. Bän pek beenerim meditsinayı. Bän dä bunu isteerim sormaa. Bir ii bir doktor olacadınız mı? Bän kär sölädim, ani doktorlar, onnar ne yapêr? Bän isteerim kär ayırmaa, bilersin, angı specialnosti doktorda, kardiolog. Neçin dä ani bana... Kalplän. Siz hep kalplän işiniz var. Da, neçin dä ani can, o, sölä sertse, da, can. O, kalp, can. Da, o hep onnar bir uurda, sölä duygularlan karışık. Da bu bana dä ani yakın, deyni sölä muzıkaylan. Neçin dä ani sän, bana geler, doktorlarda büük var bir kuvet, onnar çeker laflan. Laflan var nicä çok işlär yapmaa. Doorutmaa mı, osa da silmää bu insanı heptän. Bän demeerim, ani bu pek ilin. Neçin dä ani sendä lääzım olsun kuvet, energiya, o çok alêr. Kär bizim profesiyamız görüner insana pek bir ilin. Çıkmış orada, çalêr bir şey, bir şey. Aha, da, tık, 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 kablocuklarda gezer, püfülkada çıkmış, sendä çalmış. Ama, elbetki, insan görer sade bunu, ama insan görmeer, nelär geçer. Ona görer te onu, ne siz gösterersiniz. Dooru, dooru, dooru. Biz lääzım çıkalım scenaya, bän göstermeerim kendimi. Bän göstererim benim geroinyamı. Bir süret, bir süret, obraz. Ne o, da, süret, obraz, da. Ne o geçer, diil benim yaşamamı bän annatmayım, benim düşünmää. Naşı, bän lääzım yapayım naşı. Göstererim te onu, ne geçer benim geroinyam. Te o kadar. O süredi annadêrsınız, o da onu görer, elbetki. Dooru, dooru. Bän neçin sordum, eer seçmeydiniz muzıkayı, olacadınız bir başka büük usta. Burada isteerim notalamaa, ne kadar büük er kapladı sizin ana-bobanın teklifi. Yani herzaman, herbir uşakta büük bir er kaplêêr bu yolun başında analar-bobalar. Hem ne kadar islää ki, ozaman sizä bölä bir teklif yapmışlar, sizin yolunuzu o kadar dooru ki seçmişlär. Ama bir taraftan da bölä bir gözäl bir kardiologumuz yok. Vardı bölä bir şansımız. Doorusunuz, ama bana geler, bän ölä sayêrım, ani bizim herbir insanın bu yaşamakta var kendi eri. Bän yok nicä alayım kiminsä erini, yok nicä kimsä dä alsın benim erimi. Bu taraftan Ama hiçbir zaman pişman olmadınız. O, yok, yok, pişman hiç. Bän sade kısmet duyêrım bu taraftan. Şanslıyım da. Bu pek gözäl. Bän isteerim teklif etmää bu noktada, bakalım bir programmadan, Eni yıl programmasından ne siz çalêrsınız, opernıy türkü diil, ama estrad türküsü, ama pek gözäl. Onuştan teklif ederim bizim siiredicileri bizimnän barabar bakalım bu türkünüzü. Ne kadar pençerä yanında, ne kadar yıl bän bekledim, bekledim, hem dä annamazdım bän hiçbir şeycik. Yıldızlar o kadar yanêrlar, yıldızlar onun yanında, nicä bir o düşümdä, ani benim sevdam. Sade şin şafkı dörem, sansın yok gecä karanlıı. Sade şindi bän görem o maavi gökü gözäl, verecek bana cuvap. Nicä sän düştün canıma. Deşildi hepsi ozamandan, yanımda senin. Ne kadar dumanda gezärdim, ne kadar Bir umutlandım, yaşardım, hiç hesap almazdım bän ani bulem. Yıldızlar o kadar yanêrlar, yıldızlar onun yanında. Nicä bir o düşümdä, ani benim sevdam. Sade şin şafkı görem, sansın yok gecä karannıı. Sade şindi bän görem o mavi gökü gözäl, verecek bana cuvap, nicä sän düştün canıma. Deşildi hepsi o zamanda, yanında senin. Yanında senin. Ne kadar gözäl bir türkü, ne kadar gözäl siz onu çaldınız. Ani, elbetki, sanêrım, ani büünkü gündä siiredicilär onu sesledilär, hem bakarkan duydular, nasıl onnarın diken-diken sırtı olêr. Şükür ederim. Elbetki, bu zor bir zanaat. İncä zanaat herzaman zor. O herzaman gelinir, ne o resimci almış da bölä çetkılan geçmiş tabladan, resimi olmuş ya da ne bu türkücü çıkmış, çalêr orada bir şeylär. Zor mu iş? Te git te burada işlä. Elele, ne kadar zor iş. Elbetki, onuştan sanêrım, ani siz dä evdä bu işi götürärkän uşaklarınız görer, ne kadar zor, hem ne kadar vakıt, hem energiya, hem kuvet alêr bu zanaat. Uşaklarınız seçti mi sizin yolunuzu? Olsaydı, düşündülär, ani eter bizä bir muzıkant evdä, biz seçelim başka bir yol. Benim var bir kızım, o ayırdı papasının yolunu, o matematik tarafına gitti. O beener türkü dä çalmaa, oynamaa da bir şey. Ama diil nicä bän, angısı bütün canından. Sade o duyulêr. İnsanda açan o var, o pek açık görüner. Açan insan, uşak deyecez, küçüktän ayırêr nesä kendisinä, angı bir yolu, sän onu islää görersin. Ama burada bizim ana-boba lääzım bunnarı islää duysunnar, neçin dä, ani var çok kerä olêr, ani ana-boba sayêr, taa islää te buraya git. Bän taa islää bilerim, bän uşaama lääzım. Da, bän sendän büüküm, bän sendän taa islää bilerim, neredä sana taa islää olacek. Ama nicä gösterer yaşamak, kär insan gitsä dä o yoldan, angısını ana-boba ayırdı, bir vakıttan sora hep o kadar o gider te o yola, ayırêr angısını. Elcan varsa onda, taa çetin tutursa kendisini, da o istärsä, hep o kadar bän gidecäm te oraya, neredä bana islää. Bän sayêrım, ani o insannar dooru yapêrlar. Neçin dä, ani biz profesiyaylan, zanaatımızlan, biz onunnan yaşêêrız, ne kaldı yaşamamız. Biz kalêrız onunnan bir karşı-karşıya. Doorusunuz. Bobasız, anasız, ikimiz, bän hem dä zanaat, kalêrız ikimiz barabar. Sän onu beenmedän. Dooru. O bir acı, bir büük bir acı. İnsan istämeer işä gitmää. İstämeer, annêêrım, neçin istämeer. Bana insannar deerlär, te şindi biter te otpuska da lääzım çıkmaa işä. Bän annêêrım onnarı. Ani onnar istämeer o işä gitmää. Çok annêêrım. A bänsä, bän bekleerim, ne zaman bitecek bu otpuska da bän çıkacam çalmaa, bän genä seslän zanaatlanacam. Bän çok kısmetliyim bu taraftan. Bu iş için herbir anaya-bobaya bän varınca söleyim ölä bir laf, ani taa ii sesläyin kendi uşaklarınızı. Onnar Allahtan bizä veriler, onnar kendi, var onnarın kimneri. Kendi yolu. kendi yolu, dooru. Da biz lääzım sade yardım edelim onnara. Da o zaman onnar olacek kısmetli. Neçin o parasını da kazanacek, neçin sana, açan o çok meraklı o iş, iş sana geler. Sän onu düşünersin, sän arêêrsın, sän üürenersin, bir şey, bir informaţiya sana geldi, sän diil onu zorlan sıkıştırêrsın kendin. O kendisi geler, yayılêr senin düşünmelerindä. Bir şey diil lääzım ona yapmaa. Bu gözäl bir esaplı nasaat bir anadan, angısının yaşamasında ana-boba büük o zaman bir adım vermişlär. Seçim, dooru bir seçim, bir nasaat vermişlär zamanın birindä. Pek üzülerim, ani programam etişer sonuna. O kadar hızlı, o kadar gözäl geçti zamanımız ki, ani artık programa da etişti sonuna, ama bizdä adet var, bilersiniz, eer baktıysanız bizim ilerideki programalarımız, biz programalarımızda sorêrız beş soruş fransız yazıcı Marsel Prust'un listesindän. Onuştan sizi dä mutlaka teklif ederim bu beş soruşa cuvap vermää. Bakalım, acaba siz nasıl onnara cuvap vereceniz. Bölä bir soruş. Ne en çok insanda seversiniz? Can sızıntısı, милосердие. Açan insan candan yakın. Hem dä acıyêr. Acıyêr o canı. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? O, bilmeerim, açan satêrlar insan biri-birini. En sevdii yemeeniz hem içmeeniz? O, çok beenerim lokma, lokma. Gagauzlarda, gagauzlarda bu normal. Da. A içmää su, bän çok beenerim su. Sizä deyni kısmet ne o? O, çalmaa, sesim açan islää gider, islää çalêr. Hem dä öbür tarafta var aylä. Aylesiz dä bana çok acılı. Zor. Bän aylesiz olamayacam. O da sizin bir ilhamınız, sanêrım, ani. Dooru, dooru, dooru. Hem dä bölä bir soruşum sizä deyni: Allah o kim? Bän bile, bän duyêrım, ani o yanımda benim herkerä. Sade bän varınca ondan çevrileneyim bir tarafa, ama o olacek herkerä benim yanımda. Benim yaşamımda çok ölä oldu vakıtlar, açan bän kär duydum, nicä o benim yanımda. Sade bän duyêrım, ani o beni götürer. Çok var ölä yol oldu. Pek gözäl cuvaplar büün aldık sizdän. Şükür ederim. Saa olunuz. Sanêrım, ani büün bizim siiredicilär taa çok ilham aldılar hem energiya sizdän. Yani ona da, o yola, 5D yoluna artık bizimnän barabar konêrlar. Çünkü sade bu yolda gelecek var hem eni vibraţiyalarda, üüsek vibraţiyalarda, angılarında zanaatçılar büünkü gündä bulunêr. O gelecän vibraţiyaları. Onuştan sizä kolay gelsin. Bu zor bir iş, ama pek gözäl bir iş, opera. Sanêrım, ani biz taa çok, çok, çok sevineceyiz sizin yaratmalarınıza, sizin işlerinizä. Kolay gelsin burada, bu arada ne söleyim? O, şükür ederim, şükür ederim, ani teklif ettiniz. Bölä meraklı biz sizinnän bulduk temalarda, lafettik, açtık onnarı. Bana da çok, çok meraklı geler. Şükür ederim sizä. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. Tem notalamaan biz büün taa derindän, taa geniştän açıkladık opera temasını, lafettik gözäl bir insannan, angısı bakmadı zaametinä, geldi, brakıp işini, opera zanaatçısınnan Marina Radişlän. Saa olun, ani büün bizimnändiniz, hem kalın saalıcaklan.